Prév'nu, prévenir. I va prév'nu l'ôte. Il va prévenir l'autre. Vîr pus lon, prévoir. I wèt pus lon, il prévoit. Aprèster, préparer. Èl feume aprèsse èl din.ner. La femme prépare le dîner. Priyî, prier. Dji priye pour li. Je prie pour lui. Dîre dès pâtêrs, prier. Èle dit dès pâtêrs, elle prie. Prîjî, priser. I prîje ès vijène. Il prise sa voisine. Pèner, priser du tabac. I pène toudi du toubac. Il prise toujours du tabac.